Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ito swadna, so tikhale chete chete chete, vyoyimbira ivyo, muvilekezge dala. Para mwapulika waka, mupulikenge tichali kwene kuno, tindakhire ma steps cha. Mweti mpananinga kuti tilirenge na kuvina. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.